Gagauziyayı aşırıda tanıttırêr diil sade muzıkantlar hem incä zanaatçılar, ama aşçılar da. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" büük alıylan programmamız. Büün bizim musaafirliktä, nicä siz annadınız, anılmış aşçı, angısı tanıttırêr gagauz mutfaanı, Valentina Küçük. Valentina Küçük büünkü gündä yaşêêr Moskvada, ama hiçbir zaman da unutmêêr, ani o Gagauziyadan çıkma da gagauz imeklerini dä bizim bütün dünneyä gösterer. Valentina, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Pek, pek sevinerim, ani siz büün bizim aramızda. Büün biz sizi taa yakından tanıttıracez bizim bakıcılarımıza. Çünkü sizi çoyu gagauzlar izleer, bakêrlar internettä, sizin sayfanıza baalanêrlar. Sizin imeklerinizä, tariflerinizä görä imekleri yapêrlar. Onuştan sanêrım, ani onnar sizi isteyeceklär taa yakından tanımaa büün bizim programmamızda. Saa olunuz. Valentina, bölä bir-iki laf. Elbetki, çoyu sizi tanıyêr, ama o kadar yakından bilmeer. Neredä siz duudunuz? Neredä sizin geçti küçüklüünüz? Annadın bizä biraz. Bän duudum Gagauziyada, Coltayda. Şindi yaşêêrım Moskvada. Benim aylem orada. Kocam, uşaam, hepsicii rodstvenikläm, hepsiciimiz orada. Burayı geleriz sade dolaşmaa yazın. Küçüklüünüz nasıl geçti Coltayda? Pek mi biinärdiniz imää yapmaa küçüktän? O ne zaman bu sevgi sizdä peydalandı? O peydalandı bendä erken, çünkü bän kaldım 10 yaşında mamusuz, da benim sırtıma düştü yapmaa imää, paklamaa erciklerini, bütün evi dolaylan. O şindi bän imää bilerim yapmaa 13 yaşından. Kaç uşaktınız evdä? Üç uşak. Onnar küçüklär sizdän? А, нет, benim var kakum, o bendän büük 10 yaş, bän ortankı, hem var benim kardaşım, o bendän 2 yaş küçük. Onu da siz hep küçükkän o zaman baktınız da, imää yaptınız, olmalı ona taa çok. Hepsindän çok angı imekleri biinärdiniz yapmaa evdä? En çok biinärdim yapmaa ekmek yuurmaa. 13 yaşında bän siftä yaptım ekmek. Papa geç kalardı evä yuurmaa hamuru da bän suvadım enimi da yuurdum onu kendim. Pek beklärdim, pek sevindim, ani o geç kaldı. Da bana düştü bu izmet. İslää mi oldu ilk ekmeeniz? Нет. İslää olmadı. Olmadı. Bir şey, bir şey dooru kaçırdınız siz, bir şey. Çok, çok un, papa soracııma gülärdi da, ani bu ekmekleri var nicä diil bıçaklan kesmää, ama nacaklan. Ama genä dä, genä dä brayılmamışınız. Да. Sora küçüklüün, büüdünüz, gittiniz bir erä üürenmää mi? Nasıl kısmetiniz çıktı? Bän bitirdim 11 klass, soracııma gittim üürenmää Kişinöva. Bitirdim педагогический университет имени Иона Крянгэ по образованию филолог русско-английского языка. 5 yıl üürendim. Başardıynan üürenmemi, gittim Moskvaya da o zamandan beri hep orada. Orada kendi zanaatınızda işlediniz mi, osa evdä hiç mi işlemediniz? İşledim, ama diil kendi zanaatımda, işledim gostiniţada, руководитель службы размещения. O zaman inglez dili sizä lääzım oldu. Да. Genä dä, genä dä boşa o 5 yıl gitmemiş. Dooru. Sora nasıl ölä oldu, ani siz baaladınız kendinizi bölä blogerstvoylan, bölä imek blogeri oldunuz? Oldu ansızdan, bän uje duudurdum uşaamı, da gezinärdim onunnan kolyaskaylan, da bana geldi, ani bän pek скучно yaşêêrım. Da bütün günümü geçirerim internettä. Da bän решила, ani benim var kaavi tarafım, o imek yapmam. Da bän var neylän Üüredäsiz başkasını, ne paylaşasınız. Да. Da sora denediniz. Sora denedim, gördüm, ani insan verer bana geeri cuvap verer. Да, da soracıım уже bän annadım, ani bän giderim dooru yoldan. Bän teklif ederim bakalım bir video, ne siz yapêrsınız imää. Привет, друзья! Предлагаю приготовить очень-очень вкусный медовик. Пойдёмте готовить. В кастрюле соединяем масло, соду, сахар, мёд и яйца. На медленном огне постоянно перемешиваем, пока не растворится сахар и не растает сливочное масло. Масса посветлеет и слегка станет пениться. В два этапа вводим муку, перемешиваем. Как только масса загустеет, переносим на рабочую поверхность, слегка припылив мукой. Продолжаем тесто месить на рабочей поверхности. Я себе помогала вот такой лопаткой. Тесто может слегка липнуть к рабочей поверхности, это нормально. Формируем вот такую колбаску, делим её на равные части и формируем колобочки. У меня получилось девять колобочков. Накрываем пакетом и убираем их в холодильник на 1 час. Раскатываем сразу на пергаментной бумаге, припылив немного мукой. Вырезаем коржи с помощью кулинарного кольца или тарелки, прокалываем вилочкой и убираем в духовку. Обрезки пойдут для посыпки, но не все обрезки я выпекала. Некоторые из них я собирала, ещё раз лепила. Таким образом, у меня получилось 14 коржей. Вот такие тонкие коржи у меня получились. Идём готовить крем. Соединяем сметану, сливки, ванильный сахар, сахарную пудру и начинаем взбивать сначала на маленьких оборотах, постепенно увеличивая. Крем взбивается очень быстро, буквально 2-3 минуты. Обрезки пропускаем через блендер и начинаем собирать наш торт. Торт собираем крем-корж, крем-корж, затем выравниваем бока, заполняя все пустоты, и посыпаем крошкой. По желанию украшаем и наслаждаемся. Valentina, o kadar gözäl yaptınız bu pasta, ani benim bütün mayılım gitti. Sanêrım, ani o alizindän dä o kadar tatlı, ne kadar biz onu göreriz videoda. Açan fikirinizä geldi, bölä bir niyet aldınız, karar kendinizä, ani ilerledeceniz bu imäk yapmaklarını bloger olarak. Danıştınız mı kocanıza, bekim dostlarınıza, ani bölä fikirlerini, sordunuz mu onnarın fikirlerini, lääzım mı, diil lääzım mı denemää bu işi? Sordum. Bän hem ilk sordum kocama. O dedi, bän bilerim, ani sän açan naşsa isteersin yapmaa, sän onu yapêrsın. Yap. Sora sordum kakuma, потому что o beni bütün yaşamamı zamenät etti bana mamuyu. Ana erinä oldu. O bana 10 yaş büük, da sordum ona, o da bana hep ölä dedi, ani bän bilerim, ani nedän sän tutunêrsın, sendä hepsicii olêr, hepsi elindän geçer. Da o bana oldu nicä eşil свет benim yolumda, da. Bilerim, ani alizindän bölä videolar çıkarmaa, bir taraftan görüner kısa, bir minutluk video, ama o bir minutluk videoyu çıkarmaa deyni ne kadar vakıt gider. Onu çıkar, onu kes, onu doorut, montajını yap. Ne kadar vakıt alêr sizdä bir reţepti çıkarmaa? Bir reţepti çıkarmaa, даже если o kısa, hızlı olêr o reţept, bän всё равно harcêêrım ona 2-3 saat. 2-3 saat, ani unutmamaa nesoy detallär çıkarmaa. Если naşsa da olmadı ilk dubldän, то yapêrım onu hemdän. Но уже 2 yıldan sora уже hepsi olêr ilk dubldän. Ya, artık üürendiniz. Artık üürendim. Angı, neredän geler sizä bölä fikirlär, angı imäi siz yapacınız? Bekim, nicä demää, avtomatik olêr te şey, imää üülen için yaptınız, siz onu çıkarêrsınız. Osa da ayırı, maasuz blog için siz çıkarêrsınız imäkleri? Maasuz blog için çıkarmêêrım. Sorêrım adamıma, ne isteersin büün yapayım. Onun herkezi otvedi bir, ne isteersin. Sora bän уже, çünkü ölä biz, bana kalsa bu herbir evdä bir sorun, bölä imäk yok, ama hep dä ne isteersin, onu yap. Da. Sora bän уже bakêrım, ne var bendä evdä. Da ona görä уже yapêrım, düşünerim, naş büün bana nicä yapmaa, obedta или avşam için. Siz o reţeptleri kendiniz mi çıkarêrsınız üzä, osa da başka anılmış aşçılardan üürenersiniz da kendinizä görä mi yapêrsınız? Nasıl olêr bu iş? Var angı reţeptlär, angısını уже çıkartmışlar до нас, bizä kadar. Onnarı biraz ne var nicä diiştirmää, yapmaa diişiklik, yapmaa te o ingredientlär, angısını var bizim buzdolabımıza görä, ne var orada, ona görä. O уже olêr уже diil fit один в один, ama o уже olêr başka совсем reţept. Var angısını, допустим, te nicä bizim babula, angısını taa yapmışlar, o reţeptleri yok neylän diiştirmää, onnar уже gider ölä, te nicä vardı ilktän. A şindiki reţeptlär bän çoyunu, pek çoyunu diiştirerim. Yapêrım tölä, nicä biz beeneriz, naş biz severiz, angı ingredientlär, потому что benim adamım çoyu işleri imeer. Da уже ориентироваться ona görä. Ona görä. Bän teklif ederim taa bir reţeptinizi bakalım, sora öteää dooru lafedecez. Привет, друзья! Скоро Новый год. Предлагаю приготовить ещё один вариант горячего блюда к вашему новогоднему столу. Свиные рёбра получаются безумно вкусными, сочными и нежными. Мясо просто отходит от кости. Давайте вместе с вами приготовим. Готовьте сразу порцию побольше, потому что съедается очень быстро. У мяса снимаем плёнку. Она, кстати, снимается очень легко. Затем солим, перчим и идём готовить маринад. Соединяем соевый соус, соус барбекю, немного чеснока, горчицы, перемешиваем и отправляем мясо мариноваться на 1 час. Перекладываем мясо в рукав для запекания и убираем в разогретую духовку. За 15 минут до готовности я смазала ещё раз маринадом и отправила обратно в духовку. Нам очень вкусно, и вам пусть будет. Bilmeerim, helal sizä. Bizim operatorun da maylı gitti bu imeklerä. Bän sanêrım, mutlaka bu günnär bir şey sizin tariflerinizä görä imeklär evdä olacek. Ne hepsindän çok seversiniz yapmaa? Hamurlan mı işlemää beenersiniz, osa da etlän mi, osa da bir şey tatlılık mı? Ne hepsindän çok sizä veriler kolay? Çok beenerim yapmaa zavtrak. Kahvaltı, sabaa imesini. Sabaa imesini çok beenerim yapmaa. O zaman var çok kuvedin sabaalän, o zaman uyanêrsın, düşünersin, naşı bän isteerim bugündän kabletmää, naşı bän isteerim, nelän isteerim kendimi sevindirmää. Bana deyni o приём пищи самый sevgili, самый sevgili. Ne acaba siz sabaalän masanıza koyêrsınız? Ne girer o sabaa imesinä? Bän beenerim taa çok tuzlu imää sabaalän, ne kadar tatlı, tatlıdan sora beni herkerä çeker tuzlu. Onuştan da yapêrım taa çok tuzlu, lavaştan, tvorogtan, ветчинадан, любой iştän, ne var holodilniktä, açêrım, bakêrım, ne var, da sora düşünerim, ne benim canım çeker büün imää, onu da yapêrım. Var mı bir şey imeklerdän, ne mutlaka sizin masanızda var her sabaa deyelim ya da her gün? Наверно, всё-таки tvorog. O bendä var herkerä. Herkerä, da, ekşimik var herkerä. Neçin deyni benim oolum da beener сырники. Biz onu yapêrız, если diil dä день через день, gün aşırı, значит, aftada üç-dört kerä точно. Neçin deyni o açan çok imeer, o naşçêr edi sormaa. Özleer. Özleer, da. Ne taa beener sizin oolunuz anasının imeklerindän? Пока beener, пока iyer, da. Hepsini. İyer hepsini. Var mı ölä imek, angısı sizä zor verildi, ama siz onu genä dä yaptınız? Var, paska. Benim ilk paskam, bän açan onu yaptım. Bendä olmadı, da bän onu, o bendä oldu taa üçüncü sıra. Bän annamadım, neçin olmêêr. Da всё равно kendi-kendimä dedim, ani пока bän onu yapmayacam, bän kendi-kendimdän не отстану. Пока bendä olmayacek, bän isteerim annamaa, neçin bendä olmêêr. Da bän onu yaptım üç kerä, но на третий раз o bendä oldu, da bän annadım kendi aşıpkamı. Da o bana deyni samıı zordu reţept, но bän beenerim gitmää bitkiyä kadar, da annamaa, nedä iş, нежели, допустим, brakmaa onu там, soramaa, olmadı, sora da olmadı, o zaman unutmaa, aha, olmayacek. Sora da unutmaa, bän diil ölä kişi. Bän beenerim gitmää bitkiyä kadar, annamaa, neredä benim aşıpkam. Nasıl cuvaplar kabledersiniz siiredicilerinizdän, kim ani sizi okuyêr, kim ani sizin reţeptlerinizä görä yapêr imää? Taa çok даже diil cuvap, ne kadar слова благодарности, ani şükür lafları. Şükürlär, da, şükür lafları. Odzıvlar insannar yazêr, yollêêrlar portretlerini imeklän. Допустим, ölä prazniklerindän Eni yıl, ona karşı pek çok insan bana o günü yazêr, sorêr, bendä yok te bu ingredient, neylän bän onu yakışêr, diiştireyim. Diiştireyim. Aha, sora sorêrlar, neçin bendä oldu birazçık başka türlü konsistenţiya, ne kadar sizdä, yardım edin, пожалуйста, şindi gelecek musaafirläm. O günü bän hem savaşêrım ailemä yapmaa imää, hem dä hep durêrım telefonda, отвечать edeyim hepsiciyinä, ani insanın da sofrasını bozmamaa, если onnarda oldu nesä da problemnä, onnara da yardım etmää da olmaa yardımcı. Da bendä pek çok благодарный подписчиклär, потому что bana pek редко kimsä yazêr naşsa prost. Ama var, var ölä insannar, kim ani yazêr bölä. Ну, iki yılın içindä bana bir kerä sade yazdılar, ama diil касаемо рецептов. Orada biz düştük uşaklan bolniţaya, и там совсем другая тема была. В общем, но kritika reţeptlar oldu. Için, da, но reţeptlar için, tfu-tfu, yoktur kimsecik yazdıı prost bişey. Zor mu bölä kendinizi göstermää bütün dünneyä, var nicä demää, neçin ki ani isteyän var nicä gelsin dä baksın, görsün sizi, okusun sizi, cuvap versin sizä. Zor mu olsaydı, artık alıştınız mı, sınaştınız mı bu işä? Artık уже sınaştım, ama var ölä günnär, açan kalêrsın energiyasız. Açan çok çıkarêrsın, da sora kalêrsın avşama kadar fit boş, sän уже gelän, sän yok neylän уже, yok naş verersin aylenä, o günnär bän savaşêrım taa erken yatmaa, uyumaa, da ertesi günü kalkmaa, Energiyi doldurmaa. Doldurmaa, da ertesi günü kalkmaa, da уже dooru направить etmää kendi kuvedimi. Nereysä dä там birazçık, может быть, taa az çıkmaa bloga, но наполниться olmaa da hem semyama, aylemä уделять etmää внимание, hem bloguma. Bän annadığım kadar iki yıl artık siz bu blogu götürersiniz. Iki yılın adı var. Sanêrım, ani ayleniz dä artık sınaştı sizin bu videosömkalarınıza. Kocanız yardımcı olêr mı? Der mi, bän sana bekim bir şey lääzım alayım, tükändan getireyim, ya sade zar-zavat mı, meyva mı, un mu? Kocam yardım olêr. O iştän geläkän herkez sorêr, naş lääzım alayım, lääzım mı naş sade evä, naş, ne yaptın büün imää, saba ne yapacan, ne lääzım alayım saba için. O çok yardımcı bana olêr, ondan geler bana büük поддержка. Te şindi burda gelecäkän o bana söledi, bän bilerim, ani sendä hepsi islää olacek, korkma, переживать etmä, bän sendän. Bän teklif ederim, taa bir tatlı, gözäl reţeptinizi bakalım. Эта праздничная утка просто тает во рту. Она очень сочная и вкусная. Пойдёмте готовить. Для рассола на литр воды столовая ложка соли, немного чёрного перца, чеснок, лавровый лист и отправляем на сутки мариноваться. Фаршировать утку я буду квашеной капустой. Её я предварительно обжарила с луком. Под кожу немного растираем сливочное масло, также я добавила внутрь. Фаршируем утку и зашиваем. Перекладываем утку на пергамент с фольгой и заворачиваем. Прокалываем фольгу, добавляем воду и отправляем в разогретую духовку на 3,5 часа. Затем достаём, глазируем мёдом и отправляем обратно в духовку до румяной корочки. Жир, который выделила утка, переливаем в сотейник, хорошо разогреваем и поливаем нашу утку, чтобы корочка была хрустящей. Мясо очень нежное, а в паре с квашеной капустой просто объедение. Всем приятного аппетита, обязательно пробуйте. Нам очень вкусно, и вам пусть будет. Valentina, bu raţadan sora sanêrım, ani hepsi kaçara gitti. Kim kesmää raţayı, kim satın almaa bir erdän, bir erdän. Da mutlaka yapmaa bu imeyi, neçin ki ani o kadar, o kadar tatlı, o kadar gözäl görüner ekranda sizin reţeptiniz. Sanêrım, onun dadı da genä ölä, nicä dä görüner. Gelersiniz buraya, Gagauziyaya, arada-sırada dolaşmaa kendi yakın insannarınızı. Geldiynän neredä duruklanêrsınız? Caltayda mı, angı küüdä duruklanêrsınız? Bän şindi duruklandım Kıpçakta, adamın aylesindä. Siftä bän o küüdä ölä çok vakıt durêrım. Siftä gelerim oraya, nicä gelin. Ölä herzaman gelädim Caltaya, durardım orada kendi evimdä, nända büüdüm. Ama şindi o boş, şindi durêrım adamımda, aylemdä. Isteerim tölä bir soruş sorayım. Evä geldiynän, elbetki, burada başka zar-zavatlar, başka meyvalar, başka türlü dat, ne kadar Moskvada. Acaba burada imää yapêrsınız mı, osaydı beenersiniz taa çok yaptıı imekleri datmaa mı? Nasıl burada geçer? Çünkü bilerim, ani aşçılar, nicä deerlär, hep onnar varsaydı kolayı yapmêêrlar imää, çünkü onnar yorulêrlar imää yapmaktan. Bän buraya geldim, bän çok duramêêrım imää yapmadıynan. Bän geldiynän, biz geldik как раз düünä karşı. Vardı çok izmet, o için oldu çok hazırlanmak günnär. Yaptık imää bilä barabar kaynanaylan, eni gelinnän. Duymadım taa ölä günnär, ani yorulêrım, но bana o getirer nesä dä удовольствие. Того, bän nändasa yardım ederim, nändasa kendim yapêrım. Но beenerim, açan bana da yapêrlar. Biz çok gezdik musaafirlerä, gittik lelülara, kakulara. Onnar da kurdular bizä çok gözäl sofralar. Hepsicii auldan, hepsicii evdän büütmä kuşlar. O şindi, dad başka, senin burada dadlar başka. Вообще başka dad. Biz, nicä beenerim yapmaa, nicä beenerim gitmää musaafirä, her erdä pek gözäl. Burada вообще başka imenin dadı. Burada hızlı doyêrsın. Burada hepsicii gözäl. Burada hepsi naturalnıy. Bän kendim dä pek beenerim yapmaa, onuştan çok kerä deneerim, ani herbir küüyün var kendi özel imekleri, özel reţeptleri, angıları biraz ayırılanêr başka küülerdän, kimi adlar da başka türlü, biz söleeriz adlarını da. Acaba Coltaya bakarak, neredä siz büüdünüz, neredä siz üürendiniz imekleri yapmaa, neredä var nicä demää, ani sizin temeliniz imek tarafında, aşçılık tarafında kuruldu. Kıpçaktan ayırılêr mı imeklär? Orada eni imekleri üürendiniz mi şindi burada biraz durduunuz? Kıpçakta üürendim. Coltayda biz, bän pek beenerim, açan Lelü yapêr bana sarma. Pek severim onun sarmalarını. A Kıpçakta benim açan kaynana yapêr kaurma. Bizim küüdä o bludo yok. O bana eni bir bludo. O şindi bana birazçık neobıçno geldi. Fasıl geldi. Fasıl geldi, da, fasıl geldi o imää, no çok tatlı. Onu yapêrlar koyun yanısından. Çok tuşit ederlär, koyêrlar çok pripravasını da, sora yapêrlar onu nicä kolbas. A, don kaurma. Don kaurma. A, don kaurma, annadım. Çünkü ani kaurma, sanêrım, ani sizin dä küüdä var, ölä sıradan kaurma. Da. Annadım. Eni reţeptleri burada üürenersiniz mi? Var mı nesä dä notaladınız mı kendinizä, ne yapacınız kendi siiredicilerinizä deyni? Taa düşünmedim ne, no pek isteerim neredäsä çıkarmaa bir gözäl video, bir gözäl reţept. Düşünärdim çıkmaa neredäsä daaya. Burada çok gözäl priroda. Надеюсь, bendä olacek bunu yapmaa в реальность. Üzä çıkarmaa. Bän dä sanêrım, ani bän dä bilerim, ani bu sizdä olacek. Eer niyetinizä koyduysanız, nicä siz dediniz, sanêrım, ani hepsicii üzä çıkacek. Bizdä bölä bir adet var. Programamızın sonunda biz bir iki soruş fransız yazıcının Marsel Prustun soru listesindän seçtik da sizä isteeriz sormaa, bakalım, ne siz cuvap edeceniz onnara. Ne hepsindän çok seversiniz insanda? Искренность, простота и, наверное, всё-таки доброта. Açan insan ii ürekli. İi ürekli, o zaman o duyulêr, sän isteersin açılmaa o insana, sän isteersin açılmaa da sän duyêrsın, ani sana ondan komfortno, kolay. Komfortno lafetmää ondan da, te o bana deyni o самый важный. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz insannara? Bak, или любой işi var nicä prost etmää, но, наверное, предательство. Onu biraz taa zor. No var nicä onu da. Ama hep taa aklına gelecek. Lääm oldun da hep taa aklına gelecek. Sizin bakışınıza görä kısmet ne o? Kısmet o açan находиться olêrsın в гармонии с самой собой. Açan sana islää, sän delitsä olêrsın o islää настроениенän, gülüşünnän, ayleennän, близкий, yakın insannarlan da, da bana geler, o da var kısmet. Siz birazçık sölediniz, ama beki bu cuvaba biraz başka türlü cuvap edeceniz. En sevdii imeeniz? Sarmadan kaarä. Annadık, ani sarmayı siz beenersiniz. Наверное, of, bendä onda çok var. Gagauz imelerinden beenerim sarma, paça, hem dä kaurma. Hem dä bölä bir soruşum var. Sizin için Allah nedir? Allah o naşsa невидимый, angısı herkezi bizi getirer dooru yoldan. Даже açan biz naşsa yapêrız diil dooru, o herkez bulêr нужный момент, ne anda bizi napravt etmää da açıklamaa bizim yolumuzu, yaşamamızı. Bana geler, o nesä da невидимая сила. Saa olunuz, Valentina. Bän sanêrım, ani bizim büün siiredicilär bir islää bir şoktaydılar. Ani büün gördülär sizi bizim programamızda, o bir. İkinci dä, ani sizi taa yakından tanıdılar, nicä bir, diil sade food bloger, nicä bir insan, nicä bir insan, angısının var kendi fikirleri, kendi duyguları, kendi sevdii işleri. Sanêrım, ani bu taa pek önemli büünkü gündä, taa yakından tanımaa kendi sevdii blogerimizi. Çünkü bileriz, ani büün artık bu bir eni zanaat, bloger olmaa. Saa olun, ani geldiniz, bakmadınız zaametinizä, taa Kıpçaktan, Moskvadan Kıpçak, Kıpçaktan da bizä geldiniz, da pay aldınız bizim programamızda. Biz pek sevindik, hem pek gurur duyêrız, ani bölä uurda musaafir büün bizim studiyamıza geldi. Çok saa olun sizä dä, ani çaardınız. Saygılı siiredicilär, büün bizdä efirdä programada "Lafedelim" Büük Alaylan hem pek önemli, pek islää bir musaafirdi, anılmış food bloger Valentina Kiçuk, angısı ilerleder bizim gagauz reţeptlerini, annadêr, nasıl yapmaa tatlı imää, nicä dooru imeyi yapmaa, nasıl yapmaa ölä, ani o gözäl dursun bizim masamızda hem bizim musaafirlerimiz sevinsin. Saa olunuz, ani büün bizimnäydiniz, kalın saalıcaklan.